Dadi buha, praga balu aldeka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Pada alpa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala deka ta habaya. Na pamalangu gi na ngara mu Mauri, pamaraiga ma tamuruku ma hengladu hengladu. Ma ita ya gane na padoe mu tamuruku ma. Talanga na ma parhaya, talanga yala na kabanga ati ma. Namu gama waingu pulungu mu ka ma parhaya palang takau. Mula ma ita waingu mata, tada waingu ati gane na parama mu. Amen. Ol dadi buha, na pulung na prang da tarahna ya, wal na tarinungan wasiat na judulna Wunang na Yehu Karitu. Na pa ita da tahura tu Lukahu 1 bajar 66, na mawina na linguna. Na tou dangu na marangu ya, na pangada wainya ta ati da, mangka da panewi. Gapa dadi na kaya na lakeda napa. Mula na lima ni Mauri na matuluna. Ol dadi buha, tahada medisu, na mawini dam dam piaku bada pakabu dang bada paana, ngera na haingi, dua da katiu na ma kadakaha. Taka tabuku bakulu, ta Alkitab, na pataka na, na mbini na ma dama bisa tahada medisu, ta ma taung moru, da jadi ma mana pakabu, mana paana, taka dadi bal neya na pauku ni Mauri. Ta ita ya na wengera ne Elisabet. Na malapa hu kaweda, taka bisa bal bana pakabu, bisa bal bana paana. Na panamu ni Mauri na raha yale ya Sakaria na laina Elisabet ya. Kawunga na kabanga ne dana pemangu papanewi, mula na bandan parhaye na panewi ni Mauri lewat na malaikat. Taka rama ne ka na ngahu ni Mauri, piaku bal ne ka bana panewi. Ya ka bana tuli ya na ngara na na ana na moni, na bodan. I Sakaria na tiki ya na ngara jara na na ana ni Yohanes. Na peltiki Yohanes Pembaptis. Na ol dadi dik na tou dangu na ma ainya tarah na nau, na badang danga da bada ita ya na matubu na ma dadi takoru uma da Elisabet diki Sakaria. Lalu pakatana, kagana ne ka na matubu na ma dadi ya napa ta lakeda ya. Na pakatana nguda, tubu dadi ne mula na kuwaha bakulu walung le Mauri, bana patakanya le Elisabet dik le Sakaria. Walung takabihu na Sakaria dik Elisabet, tubu ne ka na pangaji waina Maraba Ala tapinu tana gailau. Tabang ka ban dadi Yohanes, ya kadika na ma panewi ya na wengera na Mauri Yehu. Na mahadia ya na lara bana taka Mauri. Yohanes dadi ne wunangu na Yehu Karitu. Ol dadi buha, gana ya na prang da na ngera na muruku na Sakaria dik Elisabet lang na ana da Yohanes. Bisa yala ban dadi tamuruku da. Gane nam da mapiaku tahada tou rara tahada pintana, taka dadi bal nea tahada ni Mauri. Mala deka ta ita ya tamuruku da na wengera da na ana da bada dadi takuru uma da. Tada ni ale ama bana pamadunya na kuwaha na. Dai mung hatau lakeda mati dadi. Na dadi na na lakeda na tou rara, aing pauku ne Mauri. Hupu hada dona, majul malamirina. Aing maka pauku ne Mauri na mako balala ya na tou rara. Ol dadi buha, palata na nau, gera bali nam dadi ina ama takuru uma. Paati takanya bapa nau papeka da na ana da. Dewa na duda ka da dadi wunang ne Mauri Yehu Karitu tamuruku da. Taka ka maulu yala duta ma dadi ina ama ma parhaya Mauri tamuruku da. Ka peku da ana da da pakerungu tahuru tapata da ma parhaya ya Mauri. Amen. Mala deka ta habaya. O Mauri, rangu meka na pulungu mu, na ma pataka ga me na kuwaha mu, na ma dama aingu irani. Tulu gama ka ma parhaya, ka ma pakeri ta pauku mu. Lalangu ya na paita wai ma mata, na patada wai ma ati. Mata ka ka ma parhaya pawali atungu tamuruku ma haingladu haingladu. Amen. Ol dadi buha, de nau nak na pulung na prang de tarahna ya, nam ya kata like, subscribe, kata bai tou dang da, ta ol dadi da.